Stasèira mi sai nen còsa ch'a sia. Sarà che un pò 'd magon a vòlte am pija, ma im sento an forma për conté na stòria. Na stòria për chi a l'ha passà ij 50 e as ricòrda la Turin d'un di. A l'é la stòria dël trenin ëd Leynì. Dalan, dalan, dalan! A s'anunsiava col son ëd na ciòca frusta, peui a rivava col pass ëd le lumasse, fra na stërnùa, un sospir, le orije basse, con cola facia straca un pò disgusta. Dalan, dalan, dalan! Sta scàtola ëd brichèt an sle rotaje as fërmava col rabel ëd 100 saraje, e con na sbocà ëd fum a sbaruava la gent ëd Pòrta Pila ch'a spetava. Dalan, dalan, dalan! Ij pòrti ch'a l'han durmì dla Reusa Bianca a durbìo j'euj, e tut Pòrta Palass as dësvijava ansema a sto fracass, inaugurand n'àut di fàit ëd travaj. Dalan, dalan, dalan! La mùsica dle tòle dla berlàita che un batajon ëd marghé a dëscariava a l'era ël ritornel ch'a compagnava la vos ëd le comesse an mes ai banch. Cerea madamin, i-j serv quaicòsa? Monsù, a veul compré un bel pàira ëd braje? Ch'a pija l'ocasion, l'oma calaje, ij pressi bon a-j fa madama Ròsa. Poletti, il paradiso delle sarte, oh, a vend giandoje e ij nastri colorà, ridò quadrèt, la grande novità, modej ëd Paris già ritajà sla carta. Da l'àuta, sota ij pòrti dël Serraglio, Crosèt a l'avìa j'euv fresch ëd la giornà. Oh, le bele tome ëd Lans, tomin sgiaflà, ai pesci vivi espressi da Camogli. Sta mùsica ògni di a compagnava la vita ëd tanta gent dël nòst Turin, ma antant la testa quadra dël trenin, sta veja, cita e gòfa, a mitonava. A l'era ël di ch'la gent a celebrava la festa dla regin-a ëd Pòrta Pila. Turin al gran complet fasìa la fila për vëdde ël bel corteo ch'a sfilava. Dai chèr, le bele fije a spataravo manade ëd caramele e ëd giandojòt, e chi vorìa bèivne un bon goblòt, a l'avìa mach da parlé ch'a lo servìo. Ant ël mes dël carlevé, un bel moment, fra tute cole stèile ch'a filavo, fra tuta cola gent ch'as divertìa, ant ël pien dla baraonda, còsa as sent? Dalan, dalan, dalan! La gòfa cafetiera as n'andasìa tra splùe, tramolon e nivolass. E tute le maraje ëd Pòrta Palass a fasìo largo, përchè andèissa via. Dalan, dalan, dalan! A l'era nen passaje 5 minute da la partensa dë sto vej bidon che già un maledet odor ëd fum as mës-ciava ai primi crij ëd le comesse. Dalan, dalan, dalan! Tut ant un colp ij banch ëd Pòrta Pila a j'ero mach pì na fiamada sola. Tut a brusava, e tut për colpa ëd chila ch'as n'andasìa col pass fëlpà ëd na mula. E an sa manera fòla e sensa glòria a l'é sparìe na fëtta ëd na sità, lassand ël gust amèr ëd la sicòria an boca ëd tanti e tanti innamorà. Chissà s'a l'é stàit mal o a l'é stàit bin. L'é certo che për ani, sì a Turin, ij sòlit traficant a l'han vendù: Merce salvata dall'incendio di Porta Palazzo! Sta màniga d'artista dël bidon a 'mpinìa ëd ròba frusta ij magasin, ëd neuit l'amberlifavo col nèir fum e peui la sbolognavo la matin. E costa, cara gent, a l'é la stòria, na stòria vera, ma ch'a sa 'd legenda, che mach j'amis ch'a l'han passà ij 50 a peulo ancora pëssché ant la memòria. Ël lato trist ëd tuta la canson l'é constaté che ani ëd tradission, vanto e color dë sto mè cit Turin, a son sparì për colpa d'un trenin.